Si ɗon faala on wottay, si ɗon faala on hekkay, si ɗon faala on wullay, hara ko yiitay haltata. Ela Sellu Dalen Jallo, menen meɗen ɓaawo maɓɓe. Meɗen ɓaawo baaben amen Ela Sellu Dalen Jallo. Leydi Lagine ndi, ko piiji ɗiɗi. Ko Ela Sellu Dalen, ɓe tawi élection. Wakkiliiɗo Lagine ɓuri pullo Fuuta. Hiɗen partout dans le monde, jawle ɗen hiɗen mari, ɗen wakkili, ɗen déterminé. Alaa wakkiliiɗo ɓuri en, yiɗuɓe alaa marɗo buliwel. Hiɗon hiwra, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Miɗo lanndoo si ɗon e jam, min gaa ko alhamdulillahi rabbil alamin, yo Allah faw en jam. Haray hannde ko addi lan ko piiji ɗiɗi. Piiji ɗiɗi ɗi anndan ɗon hoore mum no intérêt silan. Aran un ɗun ko oo wiitiiɗo mawnen ka hoore, wonɗo leydi Lagine, wonɗo hannde Bono. Ɓay ɗen anndi Bono, Bono kañun sagu mun geɓe ɗen fow ko kañun ñaamata. Bono geɓe ɗen fow ko yo aru senndiretaake. Wiiɗo mawniren ka hoore. So a yii yeeso makko ngon, a jiɓoto si ko neɗɗo e si ko extraterrestre. Wonɗo Lagine mo annduɗon. E ɗimmun ɗun, ko rumeur, parce que information on ko officieuse, wonanaa lan taw officiel. Ɓay haray Ela Sellu Dalen Jallo, baaben an, baaben an Boora, mi yi'aali hiɓe winndi ka page maɓɓe, ɓe tweeti on information ɗon, ɓe wowlaali hay fuu e makko taw. No gasa e leerji aray ɗin, en waaway anndude si ko haqiiqa e si ko naa haqiiqa. Mi yi'aali kadi site kadi web hay gooto information, releyuɗo on information ɗum. Haray hiɗen anndi Ela Sellu hiɓe seeni Côte d'Ivoire, mi attora ɗon, hiɓe seeninoo yawgol participa e congrès maɓɓe on ton ka bureau fédéral wonirɗo hella Côte d'Ivoire. Haray hannde oti yii ka réseaux sociaux ɗo, hay ɗimooɓe amen relais on no télé web ji wonɗi ka réseaux sociaux ji, no feƴƴini information soi-disant que ambassadeur jo Lagine wonɗo on Côte d'Ivoire jonni injonction agent recenseur ɓe wonɓe ɓen Côte d'Ivoire wota ɓe recense Ela Sellu Dalen Jallo. Haray oti nani ɗum. Si tawi non ko goonga, haray monsieur l'ambassadeur, vous avez fait une erreur fatale. Ela Cellou Dalein Diallo, mon papa, est un citoyen guinéen. Il a toutes les prérogatives, tous les avantages de se recenser. C'est un citoyen d'abord. Il est doté de la personnalité juridique qui est l'aptitude d'avoir des droits et des obligations. Ces droits et obligations sont inaliénables, imprescriptibles et inviolables. Je répète, les droits et obligations de Ela Cellou Dalein Diallo sont inaliénables et imprescriptibles. Et inviolables. Nous comprenons cet acharnement politique aujourd'hui que vous avez à l'endroit de cette figure emblématique, de cet homme avec une clairvoyance hors du commun, qui est mon père biologique, Ela Cellou Dalein Diallo. Quand je dis biologique, c'est parce que je suis ancré en lui. Haray men faami ɗum ɗo ko CNRD on. Ɓay ɓe rewi ɗate ɗen fow, ɓe ronki hendagol baaben an Ela Sellu Dalen Jallo. Jooni yo ɓe rew e ɗate kele. Ka Ela Sellu Dalen woni wo, ɓe holla onon joɗɗinaaɓe ɓen ton, ɓay menen men reconnaissant on. Vous n'êtes pas une autorité compétente en la matière pour pouvoir interdire à mon papa Ela Sellu Dalen Jallo de ne pas se recenser. Vous n'avez pas ces prérogatives-là. C'est pas parce qu'aujourd'hui nous sommes dans une transition que vous allez vous foutre de nous et nous imposer une bordel. Cette bordel que vous êtes en train de mettre sur la toile, c'est du n'importe quoi. Ela Cellou Dalein Diallo, vaille que vaille, il sera président de la République, Inch'Allah. Si éventuellement il se présente à une élection, on votera pour lui. S'il se recense ou il se recense pas, ça, c'est pas un problème. Les militants et sympathisants sont là. Nous comprenons par là, une fois de plus, que vous venez de recevoir des injonctions de la part de votre fameux général, illégitime et illégal, le rebelle de Conakry, le boucher de Conakry, et votre ministère des Affaires étrangères, Morissanda Kouyaté, le grand griot, le farfelu, pour interdire à l'opposant idéal pour la décrispation de l'actualité ou de la crise sociopolitique de la Guinée. Mais hoodere nde Allah jalbini nden, goɗɗo waataa nde ɗanninde. Si ɗon faala, on rewa e ɗate ɗen fof. Si ɗon faala, on wottay. Si ɗon faala, on hekkay. Si ɗon faala, on wullay, hara ko yiitay haltata. Ela Sellu Dalen Jallo. Menen, meɗen ɓaawo maɓɓe. Meɗen ɓaawo baaben amen Ela Sellu Dalen Jallo. Inchallah, men ɗowtay ɓe haa ɓe laamu. Maa men ɗowta ɓe haa sennden leydi Lagine ndi. Ko piiji ɗiɗi. Ko Ela Sellu Dalen, ɓe tawi élection ɓe gaña. Maa sennden Lagine. On anndi Fuuta no organisé no, hari diiwe no Fuuta. Le Fuuta avait neuf provinces. He, potto potto ko haa ka Gimbal. He, jeunesse guinéen, pullo Fuuta, réveillez hoore mum. Ta gooto waɗu hoore mum fattuujo. Ta gooto fattin hoore mum. Na en fattuuɓe. Na en fattuuɓe, mi wi'i. Ta gooto fattin hoore mum. Lagine ko leydi kafaandi. He, si tawii en waawataa senndodugol, héritage ko men on, senndee leydi men ndin. Mo bee hetta ka mum. Mo bee hetta ka mum. Hannde si en ƴettii diaspora men on, yaltuɓe ɓen, alaa wakkiliiɗo Lagine ɓuri pullo Fuuta. Hiɗen partout dans le monde. Jawle ɗen hiɗen mari, ɗen wakkili, ɗen déterminé. Alaa wakkiliiɗo ɓuri en. Alaa marɗo ganndal ɓuri en. Alaa jokkuɗo soobee ɓuri en. Awa yalten he, hollen ɓe, si tawi baaben men tawetaake ka élection, ɓe recensotaako, parce que ko ɗum ɓe miiji. Parce que hari ɓe faalno waɗde un jugement par contumace. Fii konndanugol baaben, fii dossier fenaandeejo. Hannde Dumbuya, himo waɗi ni, himo waɗi ni, mo faaminkino, wa makko alaa. Hiɓe gonfli ɓe fow maɓɓe. Awa, communauté guinéen, pullo Fuuta, mi wi'i on. Si ɓe faalaa, ɓe itta en ethnocentriste, ɓe faalaa, ɓe wowlay kala ko ɓe faalaa. Parce que alaa neɗɗo yiɗuɗo Lagine ɓuri pullo Fuuta. Ko pullo Fuuta tun yi'ata Lagine. O wowlay Pulaar, o wowlay Soose, o wowlay Maninka, o wowlay Forestier. Min genndu an, cousin jo an, jibinaaɗo Guinée Forestière, o wowlay Pulaar, o wowlay Maninka, o wowlay Berse. Kono a yi'ataa, kamɓe hiɓe haala haalaaji men ɗin. Ko haalaaji maɓɓe ɗin tun ɓe haalata. A yi'ay enen Fulɓe ɓen hara ɗen jooɗodi. Hara ɗen jooɗodi, en Fulɓe tato, yi'a yimɓe Fulɓe ɗiɗo no wowla Soose maa no wowla Maninka maa no wowla Berse, ɓe wowlata haala maɓɓe kan. Nana non goɗɗo, no hekka, no ɓurta. Pullo Fuuta ko ethnocentrisme. Si ko en ethnocentrisme, sennden leydi men ndin. Parce que si yehi taƴi haa tokkotaako, ko yo en senndu Lagine. Lagine ko quatre régions naturelles. Si en ƴettii wano Sénégal, Gambie. Gambie ko e nder Sénégal woni hannde. Kono daar, c'est un petit pays, mais ɓe wuuri ngurndan maɓɓe ɗan. Lagine on mari des plaines côtières, hiɗen mari jawle. Hiɗen mari jawle. Hannde si diaspora Lagine on fow jonnindiri juuɗe, ɓe moƴƴinay ka men. Awa hee, ko yo en immo, maa immoɗen, maa ɗum. Ɓee ɗoo ɓe deesidi. Ɓee ɗoo ɓe deesidi ɓe mulay en. Si meɗen wowlan ɗon, Bruno jooɗii nder gaa. No naati e lycée, no faaminkino, wa mun alaa ko dimo, hara ko yimɓe foy lemmaaɓe. Fattuuji hara, on accay non hakkee dey. Hara no waɗi hoore mun fattuuɓe, ɓay hiɓe fattino, ɓe yaha ɓe waɗa naafigiyaagal. Haray Ela Sellu Dalen Jallo ko, meɗen ɓaawo mon baaben, meɗen ɓaawo mon haa laamoɗen, maa haa sennden Lagine. Si mi wuri ɗon, mi ardana ndu Tamba Dufaaru. Ndu hekka si bekkaaru, ndu jeyaaka, ndu alaa dimankaaku, ndu alaa leñol, wondu hekkude ka réseaux sociaux, yeetagol men, parti Ela Sellu Dalen ko yeeyeteeɗo. Awa si ɗa mari ko yeeyaa ko galle ben maa ɗen, galle baaben maa ɗen, a waawi ɗen ɗon yeewude, sokkoɗaa. Galle ben maa ɗen, a waawi yeewude ɗen ɗon, sokkoɗaa. Kono menen UFDG, parti mo men yangani, mo neene gootooɓe amen wara, mo banndiraaɓe amen doola, on parti wonaa yeeyeteeɗo. Si ɗa mari ko yeeya, yaw yeeya. Yaw yeeya galle baaben maa ɗen. Maa ɗum piije. Si tawi baaben maa no mari, yaw yeeya. Menen, si ko a njulaajo, si ko a njulaajo, njulo hoore maa. Kono men, anen alaa ko juuloɗaa ka amen. Ka wawɗaa ɗon, wan ndondu. Fuu saa'i, foy lemma. Si mi nani Pullo Fuuta no inna ɓey no gollude, ɓey no waɗde ɗum e ɗum, haray ɗa yurman mi taw. Parce que haray ɗa ñiggan mi taw. Si mi nani Pullo Fuuta no inna nguu laamu ɓe no gollude, ɓe no waɗde, haray ɗa ñiggalan. Parce que fii honɗum? Yimɓe wonɓe warude mawɓe mon, viola yimɓe mon, kidnapa, naɓa woɓɓe, tortira woɓɓe, mutina woɓɓe, puusa woɓɓe yo ɓe yaltu. Mo yiɗaali Maam Soro maa, yiɗaali Ben maa, yiɗaali Biro maa, no waawa maa yiɗde. Fotte ɗon yandi, yimɓe foy lemmaaɓe, naafigiiji, ndappaaji. Kono, ɓay on sikkii tun, hiɗon feeti. Welan non, billahi on memminii ñaatini. Ka réseaux sociaux ɗo en huuwondiray, billahi wallahi. Ela Sellu ko baaben an. Pullo Fuuta ko famille an. Je suis le ministre de la défense de la communauté peule. Mi haalanii on ɗum ɗon. Si ko baaluwal hulɗon e hoore mon, min mi hula. Si ko wareede hulɗon, min mi hula. Parce que y a pas d'échappatoire. Jooɗee ɗoo, waɗon hoore mon, fattinon hoore mon. Ngaaru yimɓe, giɗo fulɓe, alaa ko wartanaaki on ɗoo. O soka, o wowlini on, he, wallee men, men hetto. Waɗɗon hoore mon ɗum, ahaa, jooni on sonjaano jokki ka. Haray no ni, haray no ni, haray no ni, en simbiino Lagine neeɓi. Kono ɓay ɗon jooɗi, ɗon waɗde hoore mon onon. Onon ko on yinkoy, naafigiwoy, yinkoy, delboy. Huutortee koy. Fentee ɗon, jooɗon e kellal ngol fattuuji, dakkali. Coofayɗi saƴƴotaako. Yo ɓe aru ɓe dekka e hoore mum. Awa ɗoo, wallahi billahi, en huuwondira. Enen, si Allahu lanɗo newni jaɓi. Le combat continue. He, min Alfa Umar, mi ronkata, tant que lan foofude. Tant que lan foofude, mi ronkata. Si ɗon fala, o reway pat, ngangu nder leydi, j'en ai rien à foutre. On faami ka, en huuwondira, billahi wallahi. Wassalam.